Yeli Vision TV ŋi wii feebii, Yeli Vision TV ŋi ɲyɛ feebii, ma fo kan yii puni ŋa niɲjaa ɲyaha na, ma jwo yii kɛnɛ mɔgɔrɔn na funtanga. U ba tɛn na mari yu na yii niɲjaa, ma cunpɔrɔgɔ jwo, ma tɛnɲaga jwo, ma ɲɛshɛbe jwo, ma tàanna kini tɛnkanni, ma fo kan yii puni ŋa niɲjaa ɲyaha na, Bamusa Ture were na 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 njɛ yu kamera na. Yii jɛŋɛ na yii kàntugo na yii cevooŋi Adama Kurubali na ma jye were na na jugo cubuni na ma fo kan yii yɛ. Ma jwo Kile u be niŋkin na, Kile u cye niŋkaraŋi ɲwɔ, Kile u jyɛn silegewu na, Kile a u silege cyɛnmi. Wa fo nɔ yii na, yii ce ma jwo ɲya na ɲyɛ se tɛn, yii ce ma jwo niɲjaa ɲyɛ siri na vi yeni yingi 7 wɔgɔ campyi 19 yeni 2025, niɲjaa ɲyɛ sana pi ma wɛrɛ bi ci ɲuŋɛ. Yii ce ci tɛn taara wa toro, numpaŋi ɲyɛ wa were ɲyɛ kare, ci ntɛn were ɲyɛ na ma, numpaŋi ni ce. Ma fo nɔ yii na ma jwo Kile u be, Kile u cye niŋkaraŋi ɲwɔ, Kile u jyɛn silegewu na, Kile a u silege jyɛnmi. Kile u kini tɛnkanni ɲwɔ, Kile u wwomɔ ɲwɔ, Kile u camuni ɲwɔ. Ma she si ko na ni bɛ faaŋi ɲyɛ na mpyi ni sili fa pi ba si kina campagne puni na. Zan na ma mpii mi ɲyɛ dufugo faaga fi ɲyɛ na mpii mi ɲyɛ na mantaga. Ma jwo Kile u tɛn tan u na, Kile u ba u be jwumɔ na. Wa fo nkan yɛ ma jwo ba Kile boŋi u wa tɛn ma zan mɔni yaha wa ja cɛgɛ fãare sele. Fo ma mpa nɔ cankwɔgɔ na, na u tɛn ni ɲaŋa na u Kile ɲaare u mu ja u wi fãare wura u ɲampyere leni ɲɛɲiŋi fo le bari kage na pi. U nɔ jwuŋi le ɲɛmpyere kanti ta yira ta pi ta kan ta pi nɔ pi nyi cele ta pi nɔ, ma wa yira ni cimpibi wusi ni ɲa jube yɔ cibi ni funke. Ki bara ɲɛna matani na kini shinkani yeri sintege yii na Yeli Vision TV ŋa mɛgɛ na. Yeli Vision TV ŋa wii feebii, ma fu nɔ yii puni na, yii ce ma jwo na korofina nɔrɔ wu ɲɛna yu Yeli Vision TV ŋa mɛgɛ na. Ma ki kani weri ɲɛ télévision baga fooŋi. Baba e dara, a dara weri ɲɛ na karigii tiɲɔri ɲuŋ fooŋi. A fu nɔ yii puni na. Ke cyage ma yu na Maliŋi ma jwo shinyara kam cyaga pi ma jwo mo ton mɛri yo ne ko telefoni. Kini ɲa yiri shi ba cyɛli ce ma jwo dashi 10, cuaminku ma cuaminku dashi 10. Dashi 20 ma 20 dashi 2 ma nkwɔn. 20 ma 20 dashi 2 ma nkwɔn. Were kam cyagi lɔri tampa nkoge. Ma kam cyaga pi ɲyɛ ya nɔ ni meke, ma yoli teni ma nɔ ni mbenga na la ce ma jwo miliyari 34 ta. Li fuŋi miliyari 34 funke, miliyari 24 na wi ɲyɛ tooyi shuun na sicyɛɛre ma wuru kan ma tani na bɛn bi shi bi nage, ki jara wa dan kari yiri ke cyaga ɲyɛ énergie ŋi fa ɲɔgɔn kinki ko ministère énergie ŋi ma wuri kan pera pero le na karigile ma tani na ɲaɛ ke cyaga ke ke ngaŋ ɲyɛ kina ka bi te mono. Yii puna yii ce ma jwo ngaŋ ɲyɛ énergie ŋi na, mo kam cyaga pi pi ka bɛn bi tani yaha canke ni mpilaga kuma nkwɔn na shun shun wa teri 12 pi nan pi ma nkwɔn teri 6 ke yere ka nɔ ma nɔ kan. Ma ye ɲyɛ puni yoge ye ma sifiri nya simpiri ɲuŋɛ ma tan na lere kini ya yere shi ba li ɲyɛ fo ma miliyari beɲya na sicyɛɛre ma wili pe yara ce ya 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 ba bon yara waran karimi ni ya pike e kan si nya de nga le ni ma pu suli si pie pa mu suli, ma ma shinkani ɲyɛ ma nce pi mu ɲyɛ na mu wi le to ko ni ya na shɔn wi wusin take, Lire ɲyɛ ba mu ɲya ŋgìrige pìi à ɲyɛ mà jwo na mu à nàɲjiibii tìŋɛ Maliŋi na mà tàanna ná cwɔ̀hɔminkuuŋi na 70ŋi puni na, pire na ɲaŋuyi pyi. Ɲaŋuyi ɲyɛ maha jà pi yákilibii màramarabii ŋko dùrage ke. Lala cye mà jwo, ŋgìrige u à pi wíi. Yáni pi yi lwɔ́ nìɲyiŋi na ke, pa yi lwɔ́ ɲwɔh'i. Lire ŋgìrige funŋke cyaga pi ɲyɛ kìni ɲyɛ a yire puni ko o fi. Pire à li cyêe mà jwo na ŋgìrige u à pi wíi na mu à kàanmucyaga pyi na sùpyii be cwɔ̀hɔminkuuŋi, mu à pire yyére mà jwo mà kàanmucyaga na ɲjyì pire e. Mpii pi ɲyɛ mà lwɔ́ yyee 15ŋi na mà pa yyee 45ŋi na ke, na pire mpii kàanmucyaga pa pi e ke, pire pìi na ɲyɛ ni, pi niɲyahare, pire fee na ɲyɛ ɲyɛ kani. Ŋka mà jwo na mu à pi tìŋɛ cwɔ̀hɔminkuuŋi maha cwɔ̀hɔminkuuŋi na, mu maha sà li ta 70ŋi ɲyɛ na yiye pi yyére bà mii, pa jwo sùpyii 70ŋi, cwɔ̀hɔminkuuŋi maha cwɔ̀hɔminkuuŋi bà, 70 fiige na ɲjyì pire e, pa ke kàanmucyaga pyi pi na, mpii maha lwɔ́ mà pa si yyee 15ŋi na, mà pa yyee 45ŋi na, na ke ɲahaɲyi yyére ɲjyì kàanmucyaga pa pi, bà si mpyi di shenŋkanni cè. Ŋka yi kàntugo mà wàaŋi ɲyɛ a fworo a dɛ, fo yiye cè. Lire kuruŋi i, shin maha shin à yaa u u nàŋkoobii kàanmucya, u bu shwɔ karii niɲyahagii na. Nàŋkoobii niɲyahagii ɲyɛ niɲjaa, pa yire, ná pi ɲyɛ a ɲje shin pyi mi, pire à nàmu yaayi tɛgɛni la sìnde, ná pi ɲyɛ a ɲje shin pyi mi, pire ɲyɛ a jyè nànte mi, pire ɲyɛ a jyè nàmu karii mi, pi na piye ɲwɔ fáanŋi. Kile u wuu shwɔ, Kile mú wuu yaa wuu jà wuu pyi sanŋke pi shwɔ. Lire tòŋkoni ɲwɔ na wà à dùgo kìni i, na wuu shɛnfooŋi maha jwo wà à dùgo kìni i, lir'à bɛ̂ Burkina Faso na niɲjaa, mu à kàanmucyaga pyi nde l'à lwɔ́ pa, mà jwo zànhe kà mpa, cyage yɔ̀rɔge maha mpyi na nɔrili na cye na foroge yɔ̀rɔg'a, université ɲyɛ na bɛ ko Université Joseph Ki-Zerbo, pire à ka yɛrɛ la cye mà tàanna ná informatique, ordinateurbii karigil'e na, ire ŋkinŋki mà pi logiciel wa, ndemu li sí n‑jà n‑cyêe mà jwo mu à zànhe kà mpa mà nɔ ɲaha kà na, yii sí n‑jà yiye shwɔ yɔ̀rɔge na ke, pire mpyi a yiye ɲje pyɛni. Yire ɲyɛ karigii taanre wuu cìnmpyiibii mà tɛ̀gɛ yi niŋgyɛge na niɲjaa. Mà jwo pi woobii karigii, yire pi na ŋko raa ɲcyɛ̂ mɛ. Karigii puni ɲyɛ na mà jwo na pi yiri na vyii kani baa karigii cye wuu na mɛ, wuu y'a baŋi pyi pi, pi sí n‑jà karigii shii yaa. Mà fû nɔ yii na, niɲjaa Yeli Vision TVŋi mɛge na, yii cìnmpɔrɔŋɔ Adama Kurubali na Mazie, uru wà yu na yii, Bamusa Ture, uru n'a pyi tɔnbɛri na, Kile u bɛni ki na, Kile u jyè silege na, Kile u silege jyè mu lage ɲyɛ kìni núru kàntugo, Kile u li taama kàntugo, si pi ba ma taani, mu shishaga mpɛn, ba mu ɲyɛ na bu yu tugo tugo, yafeŋku ɲaami, mu shishaga mpɛn, ba kalo vene ɲyɛ mɛ, Kile u ma silege, Kile u ma lim. Fooŋi nɔ yii puni na, mà jwo Kile u ɲùŋɔ tan, Kile u shwɔ zàmpɛɛnbii na, Kile u lu byage tàn sɛrɛ ywaha na, Kile u zàmpɛɛnbii lu byage pyi u yage ywaha, pa ɲjyà ki bya ŋkwɔ̀ mɛ, Kile u na tɛ̀gɛ pi ɲwɔyi, na a si raa pi sɔrɔge ke, pa ɲaare, pa ɲjyà tanhaɲyi le mɛ, kafugo baa pi ɲarama pɛn, ka ɲɛɛŋi na pi sí raa ɲaare ke, pi ka ɲɛɛŋi ka pi sɔgɔli, bilagabari canŋa na, kafɛɛge sí raa pi fwu ke, kafɛɛge ki ware pi na, bilagabari canŋa na, mà fû nɔ yii na, Kile u bɛni ki na, Yeli Vision TV u mɛge na.